นั่นแหละ ผมกลัวไม่ทันเนี่ย เด็กนู่นเลย เข้าใจว่าเกมมันไม่มีตรงนั้นนะ อ๋อ ผมนี่ ผมจะนั่งมากับปลัดกระทรวง ถึง ผมจะนั่งมา เรือทั้งหมดมัน 11 ลำครับ จะเรือของ ขึ้นท่าสากลตรงนั้นไหม ท่าลง ครับ ท่าเบรกไป ท่าด่านติดตายไป ด่าน ตอนแถลงข่าวไหม ไม่ใช่ ครับ ครับ ด่านติดเนี่ย คือตอนนี้มันมีวัตถุระเบิดอยู่ ลงไม่ได้ อ๋อ แล้วก็นั่งรถมา นั่งรถไม้มา รถไม้สองคัน รถไม้ผู้สื่อข่าวคันหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ของปลัดกระทรวงคันหนึ่ง อ๋อ ก็มาลงเรือ อ๋อ กี่โมงครับนี่ นัดพร้อมกันแต่โน่น 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง ลงเรือ 6 โมง 6 โมง เสร็จก็มา นั่นก็มาขึ้นตรงนี้ มาขึ้นตรงนี้โดย ใช่ ลำแรกเนี่ยจะให้เรือผู้สื่อข่าวขึ้นมาก่อน ดี เรือผู้สื่อข่าวขึ้นมา เสร็จกันลำกันนั้นนะ น่าไปกันว่านะ ครับ ตอนเดียว ได้ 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 อาจารย์